Marai nai, marai ba. Tao hai? Tam. Yangkhullen. Yangkhullen khang journey khao the. Yes, yes. Sang thai le. Abang party the ya. Sweet. Sa no GPS ni ne khang khang. Sa khang. Sa ko tu ga hak lo ni he. Maram Don Bosco e. Ya. Ai tu sai maning e. Kahai ngarai kan di dai. Hospital, hospital tu lui mai. Kahai ngarai kan dai. Yangkhullen mu tike. Tan ni mai sang phagi sang ram ke ya. As. Sang ram mai tu. This is Yangkhullen from view from road. Selong ro wam tin ani. Yangkhullen tang the. Yangkhullen tang the, ge lum ho. Boi bang the, tao. Sat pao re. Mini peng bam the. Kaluang. Kaluang bam tang bam the. As kaluang dong rang. Nai bam the ke kho a. Hoi. Dong nang lo dong the. Hai kan thang nai tu na. Oh, BP leiradi, BP leiradi, risk ni ko. Yam nungaire, uncle. Okay, okay, enjoy your trip. Yam nungaire. As, kaluang di hui. Tao. Tao sap sap sin di. Bam nui bam thi guest house. Ta chui lu dui tao ko lan ma lo lu me. Sang bang ma gu chai. Kaluang tao sin ni ne. Tholo me ha. As. Mai tao pang phagi tao rang. Kitchen de tu e, no bam bam ha. Tao kai ni mai rina, zip ni mai bam kai da pan the tao. Mai zip ni mai bam the. Mai hak ding ni da hia. Mak tu mo ko no ko no na. Phone zip bam the. Yangkhullen first day to. Nap kan song lung gun lo mai tuang suan he. Hello, good morning. Tao the tour guide lo na mai gang bam the na sa na siang lo na thao bam the. Kaluang dong view ta chilo ne. Am lungrian bam the ya. Kho tao kasap kasap sap sap ni. Ntu tu ngai lu khop lo ngai khat nai. WhatsApp su ngai the. Tengki ti de. Washroom ni ti e. Washroom kanai ti e, tengki dui. Mkai sapsa ma stores lo na ti bam the. Bam gai si na bam ju ju bam me. Mai gan nai. Hai kini tu kitchen ni ya. Ni na gan sa tu pung guang tu ni. Gas ni lo lo bam me. Su hak, nthu ra mi da. Kaluang hang, kaluang chingkao hang kumai ra chu kumin ni di di. Anu to guest house bam khre na. Tour guide kri dok na ta hai tak khang ta thao bam the ta. Kaniu to. Kaluang tuang rang kho gu rai bam the. Kaluang kao thang cross. Cross ma. Good morning. Morning, good morning. Hai cross kao mi dan ta hiking nang bam the. Hubam ngai the, yeng we. Ta hubam ni ngai the. Tao tho hai. Tao tho hai phet kholo thek no ha. Tao tho hai di he. Tao sin ne tao lom hai ya, kanu kalong. Tao ni phagi tao ram kai tao. Gai mai tao ra ni. Oh, mai ha. Rai kho. Tu mai. Gai min wrestling suna sumai bam ni sa e. Numit amagumba ko. Kina taoni, ritual ko. Taoni, aduga changba khoisu dao pharoi. Haibadi ko, eikhoinadi curse touroi. Oirasu adum ko. Aduga ising ama adasu lei horen haibige. Nungsu sokpa ngamdabasu lei ko. Tini de kami de ni na. Mene tini gong sang si. Mene sang horen haibi de. Miton di, tu mai gu no mai mai bam hai sa e. Dan cham mai bam. Hai bam ni. Tun gu ri te tu mai khang si na ram na su the tu e. Kumna ani ram ti rao ni de ko. Dan cham ma ko tu ni si rao ni. Long jump sumai bam ni mai da, tao mai bam de. Khao hai. Mai ga la na, dong la na, sa na bam bam de ya. Hai, high jump. Hamang mai long jump. Wai thai, wai thai. Hai, YouTuber mai dai ni he. Su thina. Hai le, tu le. Hai na phone. Taiwan nang hai ka. Biket ru na ma kha. Lakke hairadi advance haibiradi ko. Asigumbada adjust toubiba yai. Isigumbadu eikhoi adjust toubiradi yadaba ko. Disisu kumsina lakpane sida. Tumba ko. Disisu. Hai hai. Heritage. Hai ni. Heritage mun do. Guest house moi di sai. Ni ru na. Kaniu kho sa tao lo rai na advance na gong sai to. Hai ko mi kai tas de kana nop lo na bam de. Mai kai kho. Ti bam nung wai sai kalam do. Dui kage na mai arrangement so khang ha. Thai rai khang kage na tana kaniu sam ha. Bangru mai. Bangru bam mai tao bam the ya. Kho te dui lo. Uthe kho bia dui swa ding the. Ru ding si. Tham bia te da si. Silum dagi tao ni. By chance mi ama na adagi tao ri de. Si khang de dum akoi na concept gi ra. Ipa ipu koi hai bi du di silum da by chance mi ama na lak ri ga sumai tao ri de. Dao yao de. Ya de. Oi, da pheng ra di. Dao ya de. Sida lak ra ga. Oh. Mai, mai thin noi ha. Jan rao kha rao tu sun na. Lapa lo lak ba mai nun ha. Mai noi la na thon lo na sulo ida mai mong thon na ram na. Sulo ida. Hum pa tha tu e. La ta nup na sam tium tha. Oi. Lo bi ya tra. Kharao sin na ram na na. Mai rao khupan mam na na. Nap dang, nap dang lo ngai mo de ni. Mai noi de. Army camp yau ge tau re hujik de. Ni lo tu tu. Makoi sida. Hum pa tha tu e. Yangkhulen. Kailuang. Lunglo rai mai bam tha tu e hai ya. Khao lung ngan le na. Tao saro khuang dang. Na mai kho ta. Kailuang kham dan mi bam ni tu e. Ala bam mi bam kho tu na. Phang kai ta Yangkhulen dong view ta. Koi na hao than tiak tiak hao ni tu na sa. Yangkhulen dong view point. Bam tang the. Hao rui na phang kai bam kho. Kailuang. Yangkhulen kailuang hao bam ni the tao ka pai lo bam the. Yangkhulen bam kho hai the. Sing. Sing luang hao kum long mam dong the kania. Hai sing bo thai ti takning, takning na tangang dong hai. Hai long ting sang kum tangang na tong hai ya. Hai jan mai bang ha. Kailuang dong view pulap the ya. Hey. Elizabeth rui na hu liang. Pum ta liang na ngang hu rai mi bang hai ya. Nang thang na dung ngai dung the. Pic kho, zang adung na bam dung the. Kailuang tung view zang na bam dung the. Army bam lou na, bunkers lou me bam the sai hi ya. Ta kho lou na bam ha. Kailuang ching ka. Oh, the. Oh, mai rui na helipad. Army nunc bam na bam ngan kho. Helicopter. Kai ra bam me bam sa the. Sai ram Khumji Churches Youth Fellowship guai rui. Yangkhulen. Ina kao mai nam kho. Tao na tan na bam mi tung the. Tao he. Rai kho. Indian Army guai rui. Kani tung camp suna. Helipad suna. Sulou me bam kho gan ding na. Suma zau tan na bam mi tung the. Hang e zau lou lo. Aniu. KCF tung youth leaders nunc president secretary guai. Mat mi guai na nai la na ta sap na bam mi tung the. Niu ha. Kailuang part. Padai nai bam pisa the. Niu zip na bam bam mi bam da part 1 the. Pao tan na bam mi rui na. Yangkhulen part 2 gu sang ta bam bam the. Part 2 zau, part 2 zau, kai ding thei ya, Yangkhulen part 2 zau. Doi ga he ta mo. Yangkhulen part 2 tang na bam the, hi ya, Kailuang chang ba ja the. Tao pak sen di hoi, Kailuang la kho. Tao thu khon jui ding e, mi ram me ha. Tao sen e kho lo ma. Bam jui ding ni. Hai lo kum ni. Zau tu hen jui hao di. Si Yangkhulen part 1 de hai te thi si hai. Kai lak tu bi tau long wang ne ka ji ma. Je me. Rongmai. Ha. Khoi mi kun, kun lai e uncle. Oh, ya me. Mai. Ha. Zeliangrong jat pana, Zeliangrong ringte lo. Noney dagi lakpane. Kha ding e, ngan thao nang kachu lang ding e. Hao hao mai. Na kachu lang ha ding e, tabing hra gang mi sa kam sao tuna. Khumji. Khumji. Bangkru mai ni. Hey, hey, dui he tao khula. Tao khula, video lam tha le. Khula. Toro, toro, toro. Hey, hey. Tao. Tong thia bangkru mai ni dui. Dui tao ho kum lam lo. Bangkru tao pak ram ngai tu. Ai, kho chingguak hoi. Chingguak hao tu mang, video nam di u kan the. Chahum, chahum ngama wiram ni. Hana ada la. Thing de mam de the. Abuna sina chali de la ne. Oh. Acha. Tao mai. Tao mai mi pui trui na. Nai trui na. Guys, mai kum gong gai mi thai tu tu. Nao kan song lau nang silo ni e. Sa e. Tao sini. Tao sini niu re gang oi sai di to. Nao kan song lau nak siam lau pune. Dum sa tung e. Tam nai ta. Ni sisi tu bam ngai ding ni he. Kho, kho dui khun nai bam mine. Mi dui khun he, tu mai kahi nu mai na sa e. Tiki, gan mai guai thu thao kum mai nao nian mai nai tha. Mi dui kahi the gai e, tuna. Karap mai nun roi lum na kama sana bam mai bam the. Gan mi nun Mairu mairian sumai. Ai ga da chang no ho. Mairu mairu sumai, adu sumai numai nai min pang hai maidui hai lau lau na sinsu de gai tu e. Gai. Ani chang thi ai tao hi chi ye. A khu tu thi tao. Ani mai try su pun thi tao ha. Tu tu. A khu. Se, tu tu. Dio nam lo se. Am lo pa na. Amara na kum focus su tu de. Pura lau nu, pura lau nu de na. Lau nu de, dui lung tu kai nam hai tu e. Kurai tho, kurai tho. Kurai tho. Lakpa ya, kaba ya de. Itu lakpa di ya. He tu, kram ram ding thai ya. Kram ram ding bam he thai. Aduga yam lai re sida ama ko. Akhoi gi living water hai na ko. Hana si department koi su lak e. Si ising. Khang ne gan tio, video nam mok roi. Nang kan ni. This ni, mi dui ni gai hak mi tu e. Ai si tu. Si tu. Ai tu ajao sin phi ne ya. Sokpa ya Ai ya ya, sokpa ya. Free ni. Yam phei si ising. Khwaidagi aphabani si ising punda. Kelong. Thakpa yai ko. Thakpa yai. Free kelong ni ho. Si tu. Kelong ho gai leng mi dui si tu e ya. Sangai ling thai. Zang zang. Lam zang gai de. Anu dap ne zo. Karam kai luang pang ko dui thai leng mai dui bam the sai. Bottle. Ya. Bottle ma so. Dong bottle ma so. Zang gai dai. Zang gai the. Holy water. Purest water. Zang la ho. Zang la ho, zang la ho. Tham liang mai dui the na sai. Ni zang kai kho rari ni paina gai tung the na sa na tao he. Zang ta na bam tung the. Zang mo ni. Ni zeb lo mai bam thang. Gang ta khang ta bam tung the tao he. Niu bia thang chinggok tu pung pang hao da ma ding the, chinggok the. Chinggok thai mang meng kamuang tuan chum rui. Ro, ro, ro. Phai pa khuni. Ram kum zi na na nu long lau di ko. As. Kini ko mo sai thai ram. Ngai khop lom kai hom tu hai na di the. Hai. Hai tu na Baptist Church. Hai tu na Catholic Church pia the. Wai mi na the. Mai ta ram tap ku din thu sa hai di he. Tao tap nat mai ko the. Hai ni rang paja the. Hai the kabam he. Kelong rang. Ha. Hai kelong rang the. As. Mai dao ke kan the. Hai ni. Hai ni khangchu kai moi the sai. Hai ni khangchu kai moi the sai. Hoi bang. Chingguak hoi. Khangchu kai hai gai dao nai kani tong ha. Khangchu kai. Ga. Season dam kit tu sini. Tao tu Christian boy father ako ni. As, khaorin pi bang ne. Yang Khullen dong guang kai phi sai ya. Rai kho to. Hai pau za du nang mang, hai pai. Rani mang nai bam the. Ting guang kai long ko te ya. Apalai. Di thau ni ko. Nga e he. Sakhang tuang. Sarin mi tuang the si as. Tao nap tang the. Nap tu tang na. Nap tu tang rai mi party the ni sa. Mix si na no. Dei mong ko lo. Nap tu tang rai mi party the. Kandong ho tu ba mi ni nai de. Ni ba mi nai. Tu nap tu tang rap tu tu. Ho. Ho, ho, ho. Ju photo ra kan de the. Mong kai si dai. Dai mo ta kan thai. Oh. Jing ne, yam dong nai ta khuan sui ti mi te. Tuloi sai na he. Nai. Ta te. Khat. Kalo mi dong. Ta. Khat. Ta khang hai ka khan mi nai na. Awa te bi. Kalo mi dong, awa te bi. Tu za khang bab za khang le ma nung the. Kum khai dau defense line ni. Ngan tha wai rui na smart smart bam the. Bai mo ha kami an dai tu san tu na ka dong hi si si mi nai the. Store guy, dong lo tung the, sa no hi, na kami sa. Store guy kana hi, hai, khuna ga hang na. Din joi na lo tung the, thank you. Pura bhal season ahise bole, bisi bhal hobole jaise, upai nai. Karam kalo mara na. Kha, tu hom, tu za to, tu bab tu na, lim, ti lo na lim tu bam tung the. Ai ni. Tingthai tuhak ram medi, ram kalong tuang tingthai tuja khun tubap tubam dung the. Katui jo kum gai de. Miang la khum na man ko. Si KCF ki president oi ko. Ku the ngam pri mira wang dai. Hangkai the, hangkai the. Kai hangkai kai the. Bye bye, Yang Khullen. Bye, bye bye. Bye bye, Khullen. Mailo, Yang Khullen. Bye bye, Khullen. Hello. As, tajang ha kison ga ma. Nga kha mai he. Khullen kong ko hak tak pui nang lo kani hai. Ara ko ang to ban siam ram hau gai. Sarin mak na. Thungku na bangam ding hai. Yang Khullen. Je me kalong.